Mai ma taho, lao ma iha, lao ma iha, lao ma iha. Ya Allah. Ake jima re. Naru ndadi sawa, poro ndadi karefa, naru ndadi sawa, poro ndadi karefa. Bune haba, sando? Au si sadis kai re? Wa'ur badem nahu e, mai ke nggomi ke susa ku wa'am re. Ncihi, sando e. Sando e, mada ke. Mada ke, sando e, nuntu si wara masalaku. De au si masalamu? Masalana ke, sando e, mada ke ka ne'e nika waliku, pala ka dahu mada di weiku ka, ka dahuku ba area reron mada di Facebook doho ka, nggao rero na siwe pelakor ra bahe ka, edeku dahu kai mada re. Na wara si ilmu siwe, mbeipu mada. Bune? Na wara si ilmu siwe re mbeipu mada, ain cocoro mpinga ita re, sakali ake pa mbei kancihipu. Uru ra sabubua re, nonta pra ru'u nggomi, kone ndai nahu ke wunga jombloku. Hei, susa e, kone sando di ma jomblo. E klose, sando juga manusia keles. Kombi si, ma'alum ita doho ma sando re ore ilmumu, tidak mungkin jomblomu, sando e. Cou si ne'em karingu? Wa'ur bade ba mada akam re, ti ne'e romo mu mbei. Ando jadi rugi kai ba ita ba mbeim ilmu siwe di mada ni. Tiwara na, aina ne'emu macam-macam labo siwe jaman ake, siwe jaman ake ke, ampo de kau ncango uta, na wa'ur boho rain kai mina pana. Sando e, sangau-ngau na singa di wuba ka, mbuipu loa di kamau. Mba'i e, na lai singa di wuba labo singa ma ake. Nggara ndede si, sando e, mada ma tio tabe'a siwe ke dei Kamus la Sokrates ke. Kombi rumpa mpa. La Nur ke, tabe'an ke nconggo ndanda di koperasi ke. Bahaya. La Yati ke, kabeu kabele mapu keto sahe andou ke. Baca deka ba ita, baca coba pu. E, au di paki mu? Au si baca ke nahu ma ndake ke? Nami ma sando ke ma ngaji tabe'a dou, lain di ma baca ma ndake. Siwe ma tipe au da ra badem nami ma sando ke? Setan losa kain di saroga ka ba sombo na. Ma ne'e eda ruku boto dei lokomu? Ain kasama nahu labo setan wajo. Cou si ma kasama ita labo setan? Mada ma ngoa ita re, nggahi Ustad Iwan ka, sombong re sifat setan. Wati si ca'um kasama labo setan de aina sombo. Nawa.